Samueli wa hiri, muryango ni wa 19. Joabu anamudumulira muthawali. Joabu akiambwa, ye muthawali anamurira Abusalomu. Bai siku iyo, ko kushinda marikoshinda kukigaluka, na kukala ni at'u osi kurira. Kwa kukala siku iyo o at'u masikira, ye muthawali anamurira mwanawe. Siku iyo at'u makidziiya-iya kwangira mo mudzini, dza here at'u madziochimbira vihani mahendazho, kwa kuona aibu. Bai muthawali akifinikira usowe, na akirira zhomu na kwamba, "Mwanangu Abusalomu, Abusalomu mwanangu, mwanangu mino mwanangu!" Gonya Joabu achangira mo chumbani mwa muthawali akiamba, "Uwe be vivi rero udzaangiza aibu ahumikio osi, madziothizha rohoro, na maroho ga anao a kilume na a kiche, na acheo, na masuriao. We unahendza at'u madziokumena, na kuamena at'u makuhendzao. Mana rero udzanyesa lwazu kukala o makomanda a jeshi na ahumikio k'amana mana kwako. Nionazho ni kukala, kala Abusalomu a moyo vivi rero, na siswi hosi fukale fudzafa, ngere uwe u radhi. Vikara uka umbole, ukaangize moyo ahumikio, kwani kala k'undakwenda, naapa kwa Bwana kukala k'ahana mut'u andiyesala nawe usiku uu, na vivi ndakala vii-vii zhomu, kuriko vii zhosi urizhokupata hangu uthanani hatha vivi." Bai ye muthawali akimbola, na achendakelesi ho muv̱iryani, na o at'u makiambwa, "Lolani ye muthawali akelesi ho muv̱iryani benu," na o at'u osi makidza mbere za muthawali. Vikara Iziraeli yere idzachimbira, kila mut'u kwakwe mudzini. Na at'u osi kahi za mbari zosi za Iziraeli mananenezana makiamba, "Ye muthawali wafuokola kula mikononi mwa mahadhui ehu. Ye vizho akifuokola kula mikononi mwa Afilisiti. Ela vino be adzachimbira kula kahi za ntsi kwa ut'u wa Abusalomu. Na Abusalomu furiyemumwagira mafuha afuthawale, adzafa vihani. Bai, ni kwanoni k'ahana mut'u anenaye chochosi dzulu za kumuuja muthawali?" Muthawali Daudi akiahumira ujumbe mulombi Zadoki na mulombi Abiathari akiamba, "Auzeni athumia a Juda, kwanoni mukale a mwisho kumuudzya muthawali kwakwe nyumbani? At'u ninwi mu ndugu zangu, mulatso mumwenga kamare. Bai ni kwanoni mukale a mwisho kumuudzya muthawali? Kidza kamwambireni Amasa, kwani we k'u nyama yangu na misoza yangu? Mulungu nanihale, kala kuandzira virero na kuenderera, we sindakuhendya ukale komanda wa jeshi rangu uhale hat'u ha Joabu." Bai at'u osi a Juda makimuuyira Daudi kaheri kwa umwenga. Makihuma ujumbe kwa ye muthawali makiamba, "Uwe na at'uo osi, uyani mudzini." Bai ye muthawali akiuya Jorodani, na at'u a Juda makidza Giligali, kudzamudhana ye muthawali na kumuvusha. Shimei mwana wa Gera, mut'u wa mbari ya Benjamini kula Bahurimu, akihenda haraka, akitharamuka na at'u a mbari ya Juda kumudhana muthawali Daudi. Wakwenda hamwenga na at'u 1000 a mbari ya Benjamini, na Ziba muhumiki wa nyumbani mwa Sauli, na anaye a kilume 15, na ahumikie 20. Machenda haraka ko Jorodani, kumuthangulia muthawali Daudi. Bai makivuka ili makaavushe adamu a nyumbani mwa muthawali, na kuhenda here ahendzazho. Na Shimei mwana wa Gera akidzamugwerera maguluni ye muthawali, arihokala anamala kuvuka Jorodani. Akimwambiriza ye muthawali akiamba, "Nakuvoya bwana wangu muthawali, usinithale nina makosa, hedu ukakumbukira kosa nirirorihenda siku iryahu urihokala unambola Jerusalemu. Nakuvoya muthawali uzhamboze akilini mwako, kwa kukala mimi muhumikio ninamanya kukala nahenda dambi. Ela vivi rero, nidzakala wa kwandza kula kahi za nyumba yosi ya Josefu, kutharamuka kudzamudhana ye bwana wangu muthawali." Ndo Abishai mwana Zeruya akiamba, "Vidze Shimei asalagwe kwa ut'u uu? Mana iye wamulani mumwagirwa mafuha wa Bwana." Ela Daudi akiamba, "Vino vinamuhusu noni ninwi ana Zeruya, hatha mukale mahadhui angu vino rero? Vidze munamala mufe mut'u muno Iziraeli rero? Kwani mino simanya kukala ndimi muthawali wa Iziraeli?" Bai ye muthawali akimwamba Shimei, "K'undafa bule," na akimuapira. Mefiboshethi mudzukulu wa Sauli naye watharamuka kwendamudhana muthawali Daudi. Hangu siku iryahu muthawali arihombola Jerusalemu, hatha arihouya salama, Mefibosheti were k'adzatosa k'ombe za magulu, hedu kunyola masharubu, hedu kufula nguwoze. Bai arihombola Jerusalemu kudzamudhana ye muthawali, ye muthawali wamuuza akiamba, "Kwanoni we Mefibosheti k'afwendere hamwenga?" Mefibosheti akiamba, "H'e bwana wangu, muhumiki wangu wanikenga, mana mimi muhumikio namwamba, 'Nihandikira ndzowe ili nikwere, nende na ye muthawali,' mana mimi muhumikio ni kidende. Na wamusingizira muhumikio kwa bwana wangu muthawali. Ela uwe bwana wangu muthawali, u here dza malaika wa Mulungu, be mut'u uwe henda rorosi uonaro rinavirya ko kwako, mana o adamu osi a baba were manavirya kufwa mbere za bwana wangu muthawali. Ela ukinihendya mimi muhumikio nikale kahi za aryahu maryao mezani hako. Vidze nina hachi yoyosi zhomu, hatha nikuririre muthawali?" Muthawali akimwamba, "Usinambire kaheri maut'u ga kwako nyumbani. Nidzaamuru kukala uwe na Ziba mundagazha minda." Ela Mefibosheti akimwamba, "Muriche Ziba ahale yosi. Mimi ninathosheka na zho zha kukala we bwana wangu muthawali udzauya salama." Vikara Barizilai mut'u wa Gileadi were adzire kula Rogelimu, wamwamboza muthawali hatha akimuvusha Jorodani. Barizilai were adzathumika zhomu, were ni mut'u wa miaka 80. Ye were wamutsundza muthawali, wakathi arihokala anakala Mahanaimu, mana were ni thajiri zhomu. Ye muthawali akimwamba Barizilai, "Nafuvuke hosi, fende fukakale hosi Jerusalemu, nami nindakutsundza." Ela Barizilai akimwamba ye muthawali, "Mino nina muda wani wa kuishi hatha nigwirane na uwe muthawali fende Jerusalemu? Mimi vivi nina miaka 80. Vidze mino nina wadimi wa kumanya gaga ni madzo na gano ni mai? Vidze mino muhumikio ninadima kumanya kutsama kwa zho niryazho na ninwazho? Vidze mino nichere ninadima kusikira sauthi za aimbi a kiche na a kilume? Kwanoni be mino muhumikio ningeze muzigo wa bwana wangu muthawali? Mimi muhumikio nindavuka Jorodani na muthawali, nende kwa kidhumuo kifuti. Kwanoni we muthawali unip'e zawadi kwa ut'u uwo? Niruhusu mimi muhumikio niuye, ili niferere kwehu mudzini, hehi na mbira ya baba na ya mama. Ela th'iyu muhumikio Kimuhamu, muriche avuke na bwana wangu muthawali. Muhendere zho uonazho ni karakara matsoni mwako." Muthawali akimwamba, "Kimuhamu fundavuka hosi, nami nindamuhendera here uhendzazho uwe, na chochosi umalacho kula kwangu nindakutengezera." Mstari wa 39. Bai at'u osi makivuka Jorodani, na muthawali naye dzazho. Muthawali akimudoneza na akimuhasa Barizilai, na Barizilai akiuya kwao. Ye muthawali achenda na Kimuhamu hatha Giligali. At'u osi a Juda na nusu ya at'u a Israeli were manamwamboza muthawali. Gonya at'u osi a Israeli makimudzirira ye muthawali makimwamba, "Kwanoni o ndugu zehu o at'u a Juda mamuiya ye muthawali na makimureha iye hamwenga na adamue na at'ue hatha kuvuka Jorodani?" At'u a Juda makiadzigidzya at'u a Israeli makiamba, "Kwa kukala ye muthawali ni ndugu yehu wa hehi, kwanoni ninwi kutsukizwa ni ut'u uu? Vidze kuna wakathi wowosi furihoriswa ni ye muthawali, hedu fwagerwa ut'u wowosi ni muthawali?" O at'u a Israeli makiadzigidzya o at'u a Juda makiamba, "Siswi be funa hachi k'ana 10 dzulu za ye muthawali kukira ninwi, na hatha dzulu za Daudi naye. Kwanoni mwahuv̱udhya? Hedu sino k'ahuthangulire kwamba muthawali wehu nauye?" Ela o at'u a Juda makidzigidzya kikali hatha kukira o at'u a Israeli.